جب بارش آتا ہے تو پانی لاتا ہے۔ جی ناظرین، تساں تکو بارش اپنے نال کتنا پانی آندا، اتنا پانی آندا کہ روڈ ہی گلا ہوئی گیا ہے۔ جی دوستو، تساں کی کوئی چیز نظر آئی رہی ہوسی ہے، یہ کسے چیزے نا گھر ہے، یہ مطلب اتھے سیک ہونی ہے، تے یہ بڑا خطرناک ہے۔ اسی کنکاں وچ اگر پایا بھی ہویا نا، تے کنک گاہنے والے بھی نسی جانے کہ اساں یہ کنک نہ گاہنے، اساں کی سودا یہ منظور نہیں ہے۔ پھر اس نال پھلیاں لگنیاں، یہ پھلیاں لوک چارہ نے طور پر بھی بنانے، پر اسی سرا کھاؤنے بڑیاں کھبلیاں ہونیاں تے منہ بند ہونا ہی نہیں ہے، پھر پانی پینا پینا کھلا۔ بوٹی نظر آئی رہی ہوسی ہے، یہ بوٹی بھی بڑی خطرناک ہے، الرجی والی بوٹی ہے، اسی اگر ہتھ لاؤ نا تے تساں کی ماڑے خیال مہینہ خارش ہی نہیں جان لگی، تے پورے علاقے یہ بوٹی بوٹی ہوئی گئی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ دوستو، اج ہے روزہ 21واں، تے اور اج عشرے نا تیسرے نا پہلا روزہ ہے۔ تے سب سوں پہلے تساں کی رمضان مبارک نا تیسرا عشرہ بہوں مبارک ہوئے۔ اور اس عشرے وچ اساں اے دعا کرنے، اللہ تعالیٰ سب مسلمان، حضرت آدم سوں کنی تے اج تک جتنے بھی فوت ہوئی چکے، انہاں نی مغفرت فرمائے، اور جڑے لوگ ہے، جڑے جی رہے، جڑی زندگی گزاری رہے، جنہاں زندگی چلی رہی ہے، انہاں واسطے دعا کرنے، اللہ تعالیٰ انہاں نی زندگی وچ خوشیاں بنائی رکھے اور انہاں نے جتنے بھی چھوٹے بڑے گناہ ہے، انہاں نی مغفرت فرمائے اور اگے زندگی وچ نیک کام کرنے نی توفیق عطا فرمائے۔ تے اج تساں دوستو تکی سکنے ہو سو کہ کوئی پچھے دھپ وغیرہ نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تے منہ بھی تساں کی اج ٹھیک نظر آئی رہیا ہوسی، کوئی پانی شانی نہیں نکلتا، مطلب پسینہ نہیں نکلتا ہے۔ تے کافی خوشگوار موسم سی، سوچیا کوئی تساں نی خدمت چ ولاگ وغیرہ پیش کیتا جائے۔ اج اک نئی جگہ تساں تکی سکنے ہو سو، اے تساں اک میدان وغیرہ نظر اچھنا ہوسی ہے۔ تے پچھے تساں کی پکی جگہ نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اے پکی جگہ کوئی دسترخوان اتھے نہیں بنایا گیا، اے ہے پچ، اے گراؤنڈ ہے اک انکرا نا گراؤنڈ۔ اتھے تساں تکیا ہوسی ہے کہ اتھے اک بہت بڑا ٹورنامنٹ ہونا ہے، کرونا وائرس نی وجہ سوں جڑا اتھے کوئی ٹورنامنٹ نہیں ہوئی سکیا پچھلیاں 2 سالاں وچ۔ اے ویسے سال ہویا ہے کیونکہ اس نا ٹورنامنٹ تریے چوتھے چ ہونا ہونا ہے، تے او نہیں ہوئی سکیا، ہن وی تیسرا چوتھا مہینہ ہے، تے او ٹورنامنٹ نہیں ہوئی سکیا کرونا وائرس نی وجہ سوں۔ تے باقی تساں کی چیک کراساں اتھا ماحول معاشرہ، تے اتھا کوئی کیا سسٹم پایا جانا ہے، تے اج جڑا موسم کیسا ہے۔ تے صبح بارش ہوئی سی ہے، جس نی وجہ سوں موسم کافی خوشگوار ہوئی گیا۔ تے ہور تساں کی پچھے نظر اچھنیاں ہوسی ہے کہ چڑیاں، پرندے، کوے، ہر چیز جیڑی ہے نا، او اج کھلکھلائی رہی ہے، اللہ تعالیٰ نی تسبیح بیان کری رہی ہے، چہچہائی رہی ہے۔ تے باقی تساں کی اے پچھے رولا وغیرہ بھی نظر اچھنا ہوسی ہے، تے اے پکی پچ سی ہے، تے اس نے نال تساں کی کچی پچ بھی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ او اتھے اس مٹی شٹی بائی تے اس رولا اپر پھیریا گیا اور اس کی ہموار کیتا گیا۔ تے باقی تساں کی اتھے چیک کرانے آں اس گراؤنڈ وچ یا اس انکرا گراں وچ کے کے سسٹم پایا جلنا ہے، اور تساں کی بیک کیمرے پر کچھ سسٹم چیک کراساں اور کچھ اپنا فیس بھی ہوسی ہے، کیونکہ رلا ملا سسٹم ہوسی ہے۔ جی دوستو، تساں کی کوئی چیز نظر آئی رہی ہوسی ہے، یہ کسے چیزے نا گھر ہے، یہ مطلب اتھے سیک ہونی ہے، تے اس نے اتھے گھر ہے، تساں تکیا ہوسی ہے، اکثر لوگ جڑا ہے اسی کی تتراں وغیرہ نے بچیاں کی بانے، جڑے لوگ گھر پالنے ہیں۔ باقی اگے نال جلیا جائے تے اے تساں کی خوبصورت پودا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، صرف پھلاں نی وجہ سوں خوبصورت ہے، باقی یہ بڑا خطرناک ہے۔ تے تساں نال اس کی یہ پھل نظر آئی رہے ہوسن، وائٹ اور پرپل۔ تے باقی اس نے نال اے ڈوڈا جا کوئی بنتا ہویا، اے لا۔ اے ہونا ہے یا سکنا، جس ویلے اس نے اندروں بڑے سوہنے سوہنے پھل نکلنے، او ہلکی ہلکی ہوائی بڑے دور جانے، او اس طرح نے ہونے اس بوٹے نی طرح۔ اس نے ہن بارشاں نی وجہ سے پھل سڑی گئے، تے اس نے نال بھی اس طرح نے پھل، اس نے نال اک اندر ہونا ہے کیڑا، کیڑا بھی اس ڈوڈے نے اندر ہونا ہے، اس پکھنے آ نا، تے او تتراں شتراں نے بچیاں کی بانے، تو آنے جلدی پلنے ہیں۔ تے باقی تساں کی یہ چیز نظر آئی رہی ہوسی ہے، بڑی کنڈے دار ہے، کانٹے اس نال بہوں لگے ہوئے۔ یہ تساں کی اس نال پھل نظر اچھنا ہوسی ہے، یہ یلو پھل ہے اس نے نال، تے بڑا یہ خطرناک ہے، اسی ہتھ لاؤ نا، تے یہ بڑا خطرناک ہے۔ اسی کنکاں وچ اگر پایا بھی ہویا نا، تے کنک گاہنے والے بھی نسی جانے کہ اساں یہ کنک نہ گاہنے، اساں کی سودا یہ منظور نہیں ہے۔ تے باقی اے تساں بیک کیمرے پر تکو، تے بڑے خوبصورت خوبصورت مناظر تساں کی نظر آئی رہے ہوسن، پہاڑ بھی نظر آئی رہے ہوسن، میدان بھی نظر آئی رہے ہوسن، کوئی درخت وغیرہ بھی نظر آئی رہے ہوسن۔ تے باقی انہاں پہاڑاں آلی سائیڈ بھی جلنے آں، تاکہ او بھی سسٹم نال چیک کرانے اور نال اتھا دسنے اتھا کہڑے کہڑے پودے پائے جانے۔ جی دوستو، اے تساں تکی سکنے ہو، تساں کی گائیاں بھی نظر آئی رہیاں ہوسن اور کچھ منجھاں بھی آئی رہیاں ہوسن۔ اس ویلے کنکاں گڑی گئیاں تے گائیاں ہن کھلیاں ہوئیاں تے چرا شرا کری رہیاں۔ موسم بھی کافی خوشگوار ہے، جس وجہ سے ٹھیک چارہ کری رہیاں، باقی نہیں تے اے چھپیاں ہونیاں ہیاں، کہیں کہ دھپ کافی ہونی ہے نا، اس وجہ سے۔ تساں کی بہیکڑ نظر آئی رہی ہوسی، اس نے اپر ڈوڈیاں وغیرہ بنتیاں ہوئیاں اس ویلے۔ تے اس پر اس ویلے سبزہ ہی ہے، کیونکہ چوتھا مہینہ ہے، ایڈی جا اس طرح نی گرمی نہیں بھکھی ہے۔ تے اس نے نال اک پھل لگنا ہونا بڑا، اس نے رس اگر چوسو نا، تو بڑی مٹھی ہونی ہے۔ تے ہن اس اپر ڈوڈے بنتے، تے اس نی اگر پھکی وغیرہ بنائی جائے نا، او بھی بڑی چنگی ہونی ہے۔ تے باقی تساں کی اک چیز نظر آئی رہی ہوسی ہے، اے ہے اک۔ اسی اک بھی آخنے اور اسی جنگلا بہیکڑ بھی آخنے۔ تے اس نی کوئی لکڑی خاص نہیں ہونی ہے، اے اندروں بھگی ہونی ہے، تساں تکی سکنے ہو، بھجنی بھی نہیں ہے۔ باقی تساں کی گھاہ وغیرہ نظر آئی رہا ہوسی ہے کہ نیا گھاہ آیا ہے اس علاقے وچ۔ نال تساں کی اے بوٹی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے بوٹی بھی بڑی خطرناک ہے، الرجی آلی بوٹی ہے، اسی اگر ہتھ لاؤ نا تے تساں کی ماڑے خیال مہینہ خارش نہیں جان لگی۔ اے تے پورے علاقے اے بوٹی بوٹی ہوئی گئی ہے، پتہ نہیں کدھروں آئی ہے، سمجھ نہیں اچھنی پئی۔ اسے اکے نال تساں تکی سکنے ہو، بڑے سوہنے سوہنے پھل بھی لگے ہوئے، بڑے ہی پیارے، پر اس نے نال کیا اسی آخنے، بھنڈیاں بھی بڑیاں پیاریاں پیاریاں ہونیاں ہیاں، کیونکہ خوشبوئی آلے پھل نہیں ہے، بوئی آلے پھل ہے، تے پھر بھنڈیاں ہی اسن اس پر۔ دوستو، تساں کی اک بوٹا نظر آئی رہا ہوسی ہے، بہت تگڑا بوٹا آ۔ اس نال کچھ چیزاں بھی لگیاں ہوئیاں، پھلیاں۔ اے ککراں نا بوٹا آ، جس نال پھلیاں لگیاں ہوئیاں۔ پہلے پھل لگنے پیلے پیلے، تے پھر اس نال پھلیاں لگنیاں۔ اے پھلیاں لوک چارہ نے طور پر بھی بنانے، پر اسی ذرا کھاؤ نا، بڑیاں کھبلیاں ہونیاں، تے منہ بند ہونا ہی نہیں ہے، پھر پانی پینا پینا کھلا۔ تے باقی اے جا ککراں نا بوٹا بڑا اجا ہولا ہے، اس نی عمر کافی ہونی ہے، تے لکڑی بھی اس نی کافی تیز بلنی ہے۔ اس تو بعد اے جنڈ ہے، جنگلی جنڈ، اس نال چھوٹے چھوٹے بیر لگنے ہونے، تے او کھاؤ تے بڑا مزہ اچھنا ہے۔ باقی اے نال گرنڈا، جس کی کھاؤ تے خون چنگا بننا ہے۔ اے گرنڈا ہے، ہن اس ویلے روزے، تے روزہ ہے، تے اس ویلے میں کھائی تے نہ دسی سکنا۔ کھاؤ نا، تے اس نے اندر خون تے تساں کی دودھ دوئے لبسن ہے، جسی کھاؤ نا تے بندہ صحت مند ہوئی جانا۔ باقی اے اگے پہاڑ تساں کی نظر آئی رہے سن، بڑے خوبصورت پہاڑ ہے۔ اے خطہ پوٹھوار نے پہاڑ ہے، تے رالی سائیڈ جا میدان نظر آئی رہا ہے تساں کی، آزاد کشمیر ڈڈیال نے میدان ہے۔ اے ادھر تساں کی میدان نظر آئی رہے سن، اس ویلے کنکاں کٹی چکیاں، کوئی کنک وغیرہ نہیں ہے، تے باقی بارش بھی کافی تیز ہوئی چکی ہے، تے کپڑے گلے ہونے پئے۔ جی دوستو، تساں تکی رہے سو کہ اس میدان چ کہڑے کہڑے درخت اور کہڑیاں کہڑیاں قسم دیاں بوٹیاں اور کہڑا اتھا ماحول پایا جانا ہے۔ اج بارش سی ہے، ماحول تھوڑا ڈفرنٹ سی ہے، تے سوچیا تساں کی کوئی چیک کرائی اوڑاں۔ ادھر ویسے بھی آیا ہوا ساں میں، نہیں تاں اساں وی گھر ہونے آں، دھپ اتنی ہونی ہے، باہر نکلیا نہیں جائی سکنا بندہ۔ تے باقی تساں اس چوں پاسے تکو، اج تے بارش ہی بارش، خوبصورت ماحول ہے اتھے۔ کوئی اے پرندے تساں کی جانے نظر اچھنے ہوسن۔ بارش اس ویلے کافی تیز ہوئی چکی ہے۔ تے کچھ تساں کی بیک کیمرے پر بھی چیک کرائے مناظر، یقیناً تساں پسند کیتے ہوسن۔ اور اے مختلف ویڈیو سی ہے، ولاگ ٹائپ ہی آکھی سکنے ہو، کیونکہ ڈرون فوٹیج اس تک کونی سی ہے۔ تے یقیناً تساں انجوائے کرسو۔ تے تساں اس دعا نال کہ اجازت کہ اللہ تعالیٰ تساں نی زندگیاں کی خوشیاں بنائی رکھے اور تساں کی ہر پریشانی سوں دور رکھے۔ تب تک دیو اجازت کہ تساں نی خدمت نئی نئی ویڈیو کنی تا حاضر ہونے رہساں۔ فی امان اللہ۔ جی دوستو، اس ویلے میں گڈی چ آئی چکے آں، تے بارش کافی تیز ہوئی چکی ہے، باہر نہیں سی کھلن ہویا، تے گڈی چ آئی گیا۔ تے تساں تو اجازت پہلو چائی گھندی ہے، تو باقی میں چلو تساں کی ویسے پتہ نہیں لگنا بارش ہونی پئی ہے۔ چلو گڈی چ بہی تے ہی چیک کرائی ہونے بیک کیمرے پر۔ تے جلے سوچا چیک کرو بارش، تے بائے۔